Yie nyei mbuox heuc Meiv Laangc oc. Nduov, yie Laauv Dangc mienh. Yie yiem Janx-Taiv deic-bung cuotv seix daaih, mv baac nduov, yie jangc dorn mbuo yiem Janx-Lauv liuz aqv. Ih zanc yie taux naaiv Janx-Meiv-Gaa deic-bung daaih liuz, yie oix gorngv deix dien, dongh yie hnangv haaix nor lorz buatc Tin-Hungh nyei jauv bun meih mbuo nduov, mienh muoz-doic yiem bung duqv muangx duqv haiz oc. Yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie yiem wuov jiex sunx Zingh Kamv wuov. Yie wuov bieqc sunx taux Zingh Kamv daaih liuz, yie butv baengc. Yie butv baengc daaih liuz, maiv haih, yaac jomc, yaac maiv maaih zinh nyaanh bouv cuotv mienv, yaac maiv maaih zinh nyaanh sipv, haiz kouv nyei, haiz ga'naanh nyei liuz naaic yie, yie mbuo wuov norm hoc yaac yie mbuo nyei muoz-doic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv liuz naaic ninh mbuo gorngv, heuc yie mbuo ga'naanh haic yaac nduov, lorz mv duqv ziex nyungc nyei aqc. Yiem sunx naaic yaac lorz mv duqv, maiv maaih zinh nyaanh, lorz duqv zinh nyaanh yaac lorz mv duqv saeng-kuv, lorz duqv saeng-kuv yaac lorz mv duqv sipv mienv mienh. Liuz naaic haiz aqc nyei liuz naaic yie mbuo nyei muoz-doic yaac gorngv, heuc yie mbuo sienx Tin-Hungh aqv. Naaic hnangv nor naaic yie mbuo za'naaic weic yie butv baengc daaih liuz, yie mbuo sienx Tin-Hungh. Mingh liuz ih zanc sienx jienv Tin-Hungh se daaih haiz jiex youh nyei lorqc. Nduov, hnangv gorngv nor mbuo sienx Tin-Hungh gorngv, mbuo gorngv mbuo mv butv baengc fai yaac mv buangh zuqc haaix nyungc yaac mv zeiz oc, buangh nyei, mv baac mbuo maaih haiz jiex youh nyei. Haaix zanc mbuo buangh zuqc kouv, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac za'gengh tengx mbuo nyei. Nduov, yie se gorngv deix hnangv nor hitv jienv naaiv bun mbuo muoz-doic se duqv haiz hnangv lorqc. Yie gorngv nzengc bun naaiv. Yie se heuc Ningv Siouc. Yie cuotv seix yiem Janx-Lauv deic-bung, Mungv Saiv deic. Liuz nor yiem wuov deic-bung, yie yaac nduov daaih hlo aqv. Liuz aengx dorng jaa yiem Janx-Lauv deic-bung daaih. Liuz yie jiez gorn nyei maengc naaiv za'gengh kouv haic. Kouv se mv zeiz weic haaix diuc, weic zuqc zuqc mienv hoic yie. Kouv gorx, wuov zanc yie duqv fu'jueiv daaih, duqv dauh sieqv daaih youh guangc mingh, aengx duqv dauh gu'nguaaz dorn daaih, yaac zuqc mienv hoic. Hopv jienv wuov buoz yaac za'naaic daic mingh. Liuz aengx zuqc mienv hoic yie kouv gorx, daaih mv hiuv mienh ziex hnoi ziex muonz nyei butv gau baengc. Se daaih guaih hnoi doh, doh jienv yiem Janx-Lauv deic-bung yaac deic-bung faanv daaih. Liuz aengx biaux jiex Janx-Taiv deic-bung, yiem sunx, yiem sunx yaac daaih maaih zeqc naanc. Aengx nqa'haav yaac aengx duqv fu'jueiv daaih dorh jienv yaac zeqc naanc hoic. Fu'jueiv hnoi-hnoi sin jorm, hnoi-hnoi mv nongx, hnoi-hnoi butv baengc, yaac haiz nzauh gorx. Liuz za'gau liuz yiem sunx daaih mv haih yiem gau liuz yaac mv zeiz mbuo deic-bung. Se laengz zingh naaiv Janx-Meiv-Gaa yaac hnyouv longx nyei aengx dorh jienv cuotv taux naaiv Meiv-Gaa deic-bung daaih nyei ziangh hoc, yiem, wuov yiem ndo wuov juov, 2004 wuov hnyangx. Liuz nor, yie duqv dauh, 82, mv zeiz 2004, 82 wuov hnyangx, 81 wuov hnyangx yie duqv dauh sieqv daaih taux 82, nduon sic wuov nyei sieqv lai jiex dauh aqv. Liuz nor ndo wuov ninh butv norm baengc gengh kouv gorx, duqv 3 hnoi caux 3 muonz ninh mv haih hopv nyorx, ninh yaac mv haih hopv wuom. Yie za'gengh nzauh gorx, yie jangx zuqc yie duqv guangc i dauh fu'jueiv liuz, yie haiz nzauh gorx mbu'ndongx aengx duqv biei dauh, aengx duqv biaa dauh juqv dauh, nduov duqv i biei dauh dorn, aengx caux i dauh sieqv, aengx nqa'haav lai nyei sieqv lai dauh aengx butv baengc ndongc naaic kouv. Yie haiz nzauh gorx, liuz mv haih nor zoux aqv. Liuz nor yie zuqc lorz Tin-Hungh mienh daaih tengx yie daux gaux. Daux gaux liuz buatc ninh ganh nyungc deix, liuz yie cingx daaih jiez gorn se weic sienx Tin-Hungh daaih. Ninh zungv duqv 3 hnoi caux 3 muonz mv haih hopv nyorx, mv baac yie jiez gorn zipv Tin-Hungh daaih naaic muonz, bueix gau taux ndaamv muonz, yie nyei sieqv cingx daaih haih hopv nyorx daaih, haih lorz nyorx hopv. Yie laengz zingh gorx Tin-Hungh. Se gorngv yie mv maaih Tin-Hungh, lorz mv buatc Tin-Hungh njoux nyei sieqv nor, nyei sieqv zungv mv haih norm duqv nongx aqv. Gauh bangc se yie lorz buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh lorz, Tin-Hungh zipv yie nyei maengc caux nyei sieqv cingx daaih duqv yiem dauh sieqv longx daaih. Yietc yiem naaic jiez gorn daaih sienx jienv Tin-Hungh daaih nyei hmuangv doic se dauh dauh longx nyei. Yie fu'jueiv yietc zungv dauh dauh longx. Ih zanc yie maaih juqv dauh fu'jueiv, maaih i dauh dorn, o, maaih biei dauh dorn caux i dauh sieqv, ninh mbuo zungv, yietc zungv dauh dauh zungv haiz kuh yiem kuh nyanc nzengc, mv zuqc la'nyauv. Wuov zanc yie zaangc mienv nyei ziangh hoc, fu'jueiv naaic mbuo gorngv joux waac yaac mv duqv, hemx yaac mv duqv, hemx yaac ziqc zuiz biangh mienv aqv. Yaac oix zuqc fiqv biangh mienv, yaac maaih ziex nyungc la'nyauv nyei. Yiem sienx Tin-Hungh daaih, Yie se mv zuqc la'nyauv deix jauv nyei, fu'jueiv yaac Tin-Hungh goux jienv hlo nzengc aqv. Yaac wuov zanc yie gorngv taux kouv nyei ziangh hoc, weic zuqc yie cuotv seix daaih yie maengc daaix, ninh mbuo gorngv heuc tin gauv setv nor wuov, za'gengh kouv gorx, yaac zuqc guangc fu'jueiv, zuqc mienv hoic, yaac zuqc guangc fu'jueiv. Yie ganh nyei maengc, yie ganh nyei yaac buangh zuqc wuov, ninh mbuo gorngv heuc ndiangx-normh maeng wuov, yienh fiuv mienv wuov. Yie yaac maengc daaix naaic yienh fiuv mienv daaih hoic yie kouv gorx, geh se haaix zanc yaac butv juangv, haaix zanc butv juangv. Se gorngv mbuo hlo deix nyei ziangh hoc yiem mbuo deic-bung yaac zoux liangx zoux ndeic, mingh liangx ndeic mv nangc maaih doic. Mbuo heng baaux diuh nzung nor, yaac nzuonx daaih butv juangv aqv, yaac mv longx aqv. Za'gengh haaix nyungc yaac zoux nzengc, dunx feih dunx suix, zunx nyei bieiv zic, haaix nyungc zoux nzengc yaac mv haih longx. Yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, 82 sienx Tin-Hungh daaih liuz, yiem taux 86, 87 nyei ziangh hoc, yie yaac mv gaengh oix jiex leiz. Liuz nor maaih muonz yie bueix njormh nyei ziangh hoc, maaih dauh ga'naaiv ziouc yietv caaiv njiec nyei mbiaauc bung sin haiz norm hniev nyei. Liuz ninh ziouc ngatv jienv yie orqc, ngatv jienv yie, yie mv haih taav qiex mv cuotv. Yie zungv maaih nyei hmuangv doic nyei fu'jueiv caux jienv yie bueix jienv nyei, yie gu'nguaaz nzomz jienv nyei buoz nyei, mv baac m'dauh ga'naaiv ziouc naaic njiec daaih ngatv yie seix gorx. Liuz yie mv haih taav qiex. Da'nyeic hnoi yie jiez sin daaih, yie mingh mbuox nyei fin-saeng wuov, saeng-wangc, zoux fin-saeng norm ziangh hoc ninh mbuo i hmuangv yaac hnamv gorx, yie yaac korv-lienh gorx yie mbuo hmuangv doic. Ninh mbuo i hmuangv yaac goux duqv yie mbuo hmuangv doic nongx gorx. Liuz yie mingh mbuox fin-saeng mbuo, fin-saeng maa mbuo, yie gorngv, ih muonz yie mv nzuonx nyei biauv bueix aqv. Yie tov caux mbuo bueix naaiv duqv nyei fai? Weic zuqc a'hnoi hmuangx ga'naaiv ngatv yie kouv haic nor. Naaiv saeng-wangc fin-saeng mbuox yie, gunv bungx hnyouv nzuonx, mv gamh nziex oc. Yie ganh meih jiex daux gaux liuz nzuonx mingh bueix, mv gamh nziex. Mv baac ndenc jeiv nor oix zuqc faaux mbuox jiex leiz. Jiex liuz leiz nor se biaux duqv ndutv, Saadaan biaux ndutv, ndutv mienv aqv nor. Yie ziouc duqv haiz joux waac, yie cingx daaih bungx ngaengc hnyouv faaux mbuox daaih ziouc jiex leiz. Yiem yie jiex liuz leiz daaih se leih ndutv mi'aqv. Mv norm ih zanc naaic mienh m'dauh ga'naaiv aah loc daaih ngatv yie nor, yiem naaic daaih yie jiex liuz leiz se mv haiz mi'aqv. Ih zanc nyei hmuangv doic se Tin-Hungh goux jienv yietc zungv dauh dauh longx nyei, baengh orn nyei. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie se yaac duqv buangh dongh yie mv gaengh sienx nyei ziangh hoc yie duqv buangh ziex nyungc, yaac zuqc guangc fu'jueiv, yie ganh yaac butv baengc. Liuz sienx daaih yaac mv gaengh hiuv duqv gorngv, o, naaiv sienx liuz naaic duqv longx, naaic liuz mbuo sienx liuz Tin-Hungh duqv nor, yaac maiv hiuv gorngv se naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv gaengh jiex leiz se mienv zanc lorz duqv mbuo buatc nyei nor. Yiem jiex liuz leiz daaih, yie se biaux ndutv dongh naaic ndiangx-normh maeng nyei jauv. Ndiangx-normh maeng gengh hoic yie kouv haic. Mbuo mienh heuc ndiangx-normh maeng naaic se benx wuov yienh fiuv mienv nyei jauv. Ih zanc yie se duqv biaux ndutv nyei nyungc zeqc naanc hoic yie nyei jauv. Liuz nyei fu'jueiv yaac dauh dauh Tin-Hungh goux jienv longx nyei. Ih zanc mbuo sienx daaih yaac mv zeiz gorngv siangx mv butv baengc fai ni, siangx mv maaih nyungc naaic se mv maaih lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo se butv baengc nyei, maaih ziouc mbuo maaih zei maaih naanc nyei, mv baac mbuo jouh Tin-Hungh tengx jienv, mbuo butv baengc jouh Tin-Hungh, ninh yaac haih tengx duqv mbuo, zorc duqv mbuo nyei baengc nongx. Maaih you-nzauh ni, maaih naanc zingh ni, maaih haaix nyungc mbuo jouh Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo. Se gauh kuh yiem yaac gauh kuh nyanc yaac mv zuqc hnangv zinh ndaangc jiex daaih wuov. Zinh ndaangc yie jiex daaih nyei ziangh hoc yie gengh kouv haic. Yie maaih domh mienh muoz-doic longx nyei lorqc, mv zeiz gorngv doh naanc maiv domh mienh goux, se doh naanc zuqc mienv hoic nyei jauv, gengh hoic duqv kouv haic. Yie se weic zuqc yie duqv Tin-Hungh nyei en. Yie se ih zanc yie aengx gorngv deix an jienv naaiv, se gorngv haaix dauh haiz liuz nor, se gorngv maengc kouv hnangv yie naaiv nor, gunv daaih lorz Tin-Hungh oc. Tin-Hungh za'gengh haih tengx duqv nyei oc. Se yie duqv sienx Tin-Hungh daaih weic zuqc yie duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Yie se oix gorngv deix a'naaiv bun mienh muoz-doic duqv hiuv duqv haiz. Se gorngv haaix dauh haih buangh zuqc mbuo nyei maengc mv benx, mbuo sienx nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac haih goiv mbuo nyei maengc nyei, tengx mbuo duqv, mbuo nyei maengc duqv njien-youh nyei oc. Yie se gorngv deix njiec mba'naaiv.